Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ сюжетамы. Удмуртиын «Единая Россия» партилэн азьвыл чаклам куара сётонэз ортчиз. Элькунамы улӥсьёс куарусён толэзе ортчоно быръёнъёсы пыриськоно кандидатъёс понна куараосыз сётӥзы. Удмуртиын тужгес усто скал кыскисез быръизы. Вожвылъяськон ортчиз Алнаш ёросын. Эскеризы скал кыскон аппаратэз ӝог бичамзэс, йӧл кысконзэс но тодон-валанъёссэс чаклазы. Ижкарын «Выжы-выжы-выжыкыл» фестивальлэн берпуметӥ люкетэз ортчиз. Финалын вожвылъяськизы Ижкар, Пичи Пурга, Вавож, Глазов, Вотка, Алнаш нылпи садъёсысь покчи артистъёс. Табере та но мукет иворъёс рос-прос. Удмуртиын «Единая Россия» партилэн азьвыл чаклам куара сётонэз, праймеризэз ортчиз. Элькунамы улӥсьёс куарусён толэзе ортчоно быръёнъёсы пыриськоно кандидатъёс понна куаразэс сётӥзы. Тодады вайытомы, туэ сӥзьыл Кун Кенеше депутатъёсты быръёмы. Праймеризын калык возьматэ, кинэ соослэн адӟемзы потэ вуоно быръёнъёс дыръя кандидатъёс пӧлын. Праймериз улсын «Единая Россия» партилэн программаез но кылдытӥське. Отчы пырто дебатъёсын чузъяськем ӵектон-дэмланъёсты. Быръёнъёсы 6 процентэз калык пыриськиз. Тужгес но трос куара сётӥсьёс вал Ижкарын, Воткинскын, Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Праймеризлы йылпумъянъёс лэсьтозы инвожо толэзь пумын. Со вылэ пыкиськыса быръёнъёсы кандидатъёсын список кылдытэмын луоз. Можга ёросын быдэстоно ужъёсын карта лэсьтӥзы. Соосты улонэ пыӵатон понна табере ёросэ инвесторъёсты возьмало. Можга ёросэ инвесторъёс лыктэмын ини. Бадӟым производство сяна, татын соос спорт площадкаос, нылпиослы шудон интыос лэсьтӥзы ини. Нош выль уж усьтыны куинь инты дасямын. Соос ваньмыз федерал сюреслы матын. Одӥгаз инфраструктураез но дась. Милям туж умой инты вань, алигес ворсаськем тюрьма кытын вал, отын 13 гектар музъем вань, всё бока забор сьӧрын, и газ но вань, ву но вань, отын коть мар но. И вот туж умой инты, со хоть милям ӧвӧл на собственность, со федеральный собственность, но со федералъёс дась со объектсэ сётыны именно инвесторъёслы, только мед сюрсаос. Туннэ Россиын огъя кун экзаменъёс кутскизы. Школаез йылпумъясьёс география но информатика тодметъёсъя тодон-валанзэс возьматӥзы. Удмуртиын ЕГЭ сётонъя 19 пунктъёс ужазы. Отысь витез Ижкарын, кылемъёсыз ёросъёсын. Информатикая экзамен сётӥзы 840 пала пиналъёс, география — 350 пала. Элькунысь дышетонъя но наукая министерство ивортэмъя, туэ Удмуртиын 11-тӥ классэз йылпумъяло 6354 нылъёс но пиос. Ваньмыз соос одно ик сётоно предметъёсъя: математикая но ӟуч кылъя тодон-валанзэс возьматозы. Мукет тодметъёсты асьсэ мылкыдзыя быръё. Выпускникъёс пӧлысь ог ӝыныез обществознание огъя кун экзамен сётыны мылкыд каризы. Кыкетӥ интыын физика, соя 2000-лэсь уно пиналъёс экзамен сётозы, куинетӥ интыын биология. Та предметъя 1500 пиналъёс аттестация ортчозы. Удмурт кыл озьы ик выпускникъёсын быръёно предметъёс пӧлы пыре. Соя туэ 500 пала пиналъёс тодон-валанзэс возьматозы. Миым сое 250 мурт быръиз вал, нош валлярын тямыс мурт гинэ. Пичи Пургаын курегъёсты кышкытлыко вирус быдтӥз. Сыӵе йылпумъянэ вуизы Владимирысь ӧнерчиос но. Покчиарняысен тылобурдо грипп шараям урам быдэсак пытсамын. Курег-ӵӧжъёсты пытсэт сьӧрын возё. Адямиосты мултэс отӥ ветлыны лэземын ӧвӧл. Урамез мукет ульчаен герӟась, тымет вадестӥ кошкись выж но сэрттэмын луоз, иворто элькунысь ветеринария валтӥсь управлениын. Пичи Пурга 5 иськем котырысь гуртъёс кышкытлыко зонае пыртэмын. 10 иськемысь гуртъёслы ялан чакласькыны кулэ. Тылобурдоен вузкарон но палэнэ поттон уретэмын, ёросын карантин. Улосчиослы нош ӧнерчиос дэмлало эскерем интыосысь гинэ тылобурдо сӥль но кукей басьяны. Сюрес кузя яке мукет чакламтэ интыосысь быръёно ӧвӧл, нош чипы, курег ке басьтӥськоды, одно ик ветеринаръёслэсь ужкагазъёссэс куроно. Лабораториын эскерем лемтэйёс пӧлысь котькуд куинетӥезлэн боррелиоз шараямын. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн управлениез. Туэ эмчиос доры лемтэй мертчиськемен 3000-лэсь уно адями вазиськылӥз ни. Отысь 700 палаез нылпиос. Лемтэйёсын вӧлмытӥськись висёнъёсъя югдур сюлмаськымон возиське, шуо ӧнерчиос. Лабораториын эскеронъёс возьматӥзы: 6 процентлэсь ятырез лемтэйёс энцефалит через нулло. Куинь адями висьыны усиз ни, нош боррелиоз 38 процентэз нымы-кибыослэн шараяськиз. Тямыс мурт черлаз. Ӧнерчиос нюлэскы ветлонлэсь возиськыны яке чакласькыны курыса вазисько. Удмуртиын тужгес усто скал кыскисез быръизы. Быдэс элькунысь ӧнерчиос Алнаш ёросын вожвылъяськизы. Эскеризы скал кыскон аппаратэз ӝог бичамзэс, йӧл кысконзэс но удысъя тодон-валанъёссэс чаклазы. Куноосты пумитазы палэп возёсын. Валтӥсез курон — ужез ӝог но ӟеч быдэстон. Дунъясьёс сак чаклало скал кыскисьёслэсь киоссэс. Котькуд гумы ас интыяз пуктэмын, ӵоктэтъёс умой ворсамын луыны кулэ. Ӧнерчиос трос аръёс ӵоже нуналлы быдэ таӵе ужен выро, но вожвылъяськонын тросэз понна могӟет кылдӥз. Бичаны нимысьтыз ваем скал кыскон аппарат ӵыж-выль. Ужамын ӧвӧл, люканы но сое секыт. Выль шлангъёсыз октыны уг луы, секыт, время ортче. Всё равно время, времяен ужано. Азьло аръёсын ӵошатыса, скал кыскисьлэн ужез шӧдскымон капчияз. Кыскем йӧлэз ведраосын нуллоно ӧвӧл ни, фермаосын гумыос кыскемын. Али умой луиз ужаны, мон почти 30 ар ужасько ни. Ну, та фермаен тани 10-тӥ арез луоз, Кадигурт фермаен. Жюри тужгес устоен нимаз Эгра ёросысь «Ленин сюрес» возёсысь егит скал кыскисез Роза Веретенниковаез. Табере вормись Россия вожвылъяськонэ дасяськыны кутскоз. Со ортчоз Мордовиын гудырикошкон толэзе. Элькунысь гурт возёсъя министерствоын пусъё: Россия конкурсын но нылаш вылӥ балъёс басьтыны быгатоз. Удмуртия кунысь скал кысконъя вить тужгес устоосыз улосъёс пӧлы пыре. Александр Бекузин, Светлана Буланова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын тысё но пуртэсо культураосты кизён йылпумъяськиз. Но бусы ужъёс азьланьтӥсько на. Гурт возёсъёс бакча сиён но картошка мертто. Картошка туэ элькунамы 2700 гектар вылэ мерттыны чакламын. Туннэ ог 80 процентэз ужъёс быдэстэмын ни. Кыкетӥез нянь улэ тужгес но трос бусыос висъямын Дэри ёросын — 700 гектарлэсь ятыр. Картошка будэтонэн рос-прос выро озьы ик Можга но Вавож ёросъёсысь гурт предприятиос. Ижкарын студент отрядъёслэн гужем ужан вакытсылы кутскон сётэмын. Со 1800 егитъёс понна усьтӥськиз. Матысь куинь толэзьёс ӵоже соослы элькун но Россия понна трос кулэзэ лэсьтыса вуттоно. Студентъёс бадӟым лэсьтӥськон ужъёсы мынозы, поездъёсын проводник луыса кунмес котыръялозы. Озьы ик тазалыкез юнматонъя нылпи лагерьёсын но фермер возёсъёсын тыршозы. Со тужгес но усто ӧръёс. Туэ ужан сезонлэн аспӧртэмлыкез: Удмуртиысь стройотрядъёс вить Россия ӵектосъёсы пыриськозы. Дышетон удысъя куинь бадӟым лагерьёсын нылпиосын ужалозы, нош лэсьтӥськисьёс — Челябинск дорысь «Мирный атом» но Амур улосын Восточный космодромын. Ужан вакытэз усьтыса, егитъёслы сӥзёнъёссэ веразы элькунысь тодмо политикъёс, артистъёс но студотряд движениысь ветеранъёс. Тужгес быгатыса шудӥсь покчи артист, тужгес усто берыктэм выжыкыл, тужгес усто сценарий, тужгес усто режиссура. «Выжы, выжы, выжыкыл» фестиваль-конкурс туэ пыриськонъёссэ, пыриськисьёссэ выль номинациосын шумпоттӥз. Туэ со куинетӥзэ радъяськиз ини. Нырысетӥ этапаз каръёсысь но ёрос центръёсысь 35 нылпи садъёс вожвылъяськизы. Соос пӧлысь финалэ потӥзы укмыс тужгес но быгатыса пуктэм выжыкылъёс. Ижкарысь Эшъяськон юртлэн сцена вылаз быгатонлыкъёссэс возьматӥзы Ижкар, Пичи Пурга, Вавож, Глазкар, Вотка, Алнаш нылпи садъёсысь покчи артистъёс. Фестивалез усьтӥзы Ижкарысь 100 номеро нылпи садысь артистъёс. Соос нырысьсэ пыриськизы. Ӟуч пиналъёс туала сямен пуктӥзы «Репка» выжыкылэз. Уж капчи ӧз сётскы, шуэ визьнодасьсы, кык кылын ужано луиз, тыршемзы пайда вайиз. Паймымон сярысь, выжыкылзы финалэ потӥз. Со сяна, выль дышетскон арысен нылпи садазы удмурт кылэз дышетонъя кружок ужаны кутскоз. Валлё ми сое лыдӟим удмурт сямен. Собере мон соослы ӟуч сямен ачим перевести кари, ӟуч сямен лыдӟи сое. Собере ми кутским разбирать, тын, кыӵе отын пӧйшуръёс вань, мар соос каро, кинлэн кыӵе характерез, кыӵе соос выражениосын верасько. А собере постепенно кутским ужаны кылъёс сётыса, но мыным туж юрттӥзы родительёс, кудъёсыз удмурт кылэз тодо. Синпель кузьымен пусйиськом Ижкарысь 195-тӥ номеро нылпи садысь пиналъёсты. Вераны кулэ, фестивальлэн нырысетӥ этапаз пыриськем 35 нылпи садъёс пӧлысь 20-ез Ижкарысь вал. Конкурсэз радъясьёслэн верамзыя, соос туж бадӟым уж лэсьтӥзы. Туннэ пӧртэм калык выжыкылъёсъя дась постановкаос ӧвӧл. Визьнодасьёс ваньзэ асьсэос берыктӥзы, емышез адӟем карымон. Тросэз инсценировкаос дасямын удмурт кылэз тодытэк пиналъёсын. И со возьматэ пиналъёс одӥг ласянь туж ляк дышо шуыса. Мукет ласянь сюлмаськытэ, малы ке шуоно, возьматэ, тани Ижкарысь басьтоно ке, шуом, 20 пыриськисьёс пӧлысь куиньяз гинэ нимысьтыз удмурт кылъя дышетон уж пуктэмын. Мукетъёсыз дасясько та фестивальлы гинэ. Но паймисько мон, котькуд ар та фестивальлы гинэ дасяськыса, соос сыӵе ӟеч луонлыкъёссэс возьмато, сыӵе ӟеч удмурт кылзэс возьмато. Пичи Пурга черкогуртысь «Италмас» нылпи садысь нылпиос куинетӥзэ ини вормисьёс радын. Кылбуръёс, выжыкылъёс удмурт кылэ берыктон ужен визьнодасьёс выро нылпиосын ӵош. Озьы пичи артистъёслы валаны но дышетыны капчигес, шуо. Кытын улэ шуд? Выжыкылын герой утча аслэсьтыз шудзэ и шедьтӥз сое эшъёсыз пӧлысь, уж но аслаз капчи мылкыдыз бордысь. Ми куинетӥ пол потӥм ини финалаз. И арысь аре мон шӧдӥсько, нылпиослэн мылкыдзы воштӥське, соос удмурт кылзэс гажаны кутско. Соос арысь аре лыкто, и соос шӧдо, что соос гинэ уг верасько, мукетъёсыз но верасько удмурт кылын. Соин ик малпаськисько, та ужрадэз нуыны кулэ. Куинь ар ӵоже радъяськем фестивальёслэн эшшо одӥг бадӟым емышсы — узыр материал. Конкурсэз радъясьёслэн верамзыя, туннэлы люкаськем тужгес усто инсценировкаос шаерысьтымы нылпи садын ужасьёслы бадӟым юрттэт луоз. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун филармониысь коллективъёс эркын сцена вылэ пото, калыклы матэгес карисько. Нылпиосты утёнъя калыккуспо нуналэ Ижкарысь шор площадьын «Крезьгур гужем» нимо фестиваль усьтӥськоз. Со кыстӥськоз 11-тӥ инвожоозь. Каждый нунал 6 часын ми пумиськиськом центральной площадьын, бадӟым сцена вылын ми тыршомы тодматыны асьме калыкмес Удмурт кун филармонилэн творчествоеныз. Тросэз уг тодо, мар филармония каре. Соин ик кызьы вань пословица: если гора не идёт к Магомеду, значит, Магомед пойдёт к горе. Собственно, по такому же принципу, наверное, ми лэсьтӥськом тани та фестивалез. Туннэ иворъёсмы таин ваньмыз. Ӟеч луэ.